Israel mi hna nih Amalek pawl an rak doh hna kha, kha zong kha amah Pathian nih a fialmi hna bak deuh a si cu. A ruang cu Egypt ram in an rak chuah lio ah hnahnawh an rak pek hna, an rak tuk hna. Khakha caah Pathian nih, "Va kal u law, va do hna u," tiah a ti. A that zong va that dih hna u, an saṭil arva tiang zong va zuah hna lo ti tiang zong in Pathian nih a fial bak in a rak fialmi hna a si. Le khakha Pathian hi a ṭha lo tuk maw ti zong khi van ruah sual a fawi te nain, Pathian cu dingthlu lairel Pathian a si tikah, injustice, dinfel lonak a simi, ṭhat lonak a tuahmi pawl kha, kha an tuah man kha an innak ding caah Pathian nih khan a rak tuahtermi hna a si ve ko. Israel mi hna kha a rak dirpi hna kha, Egypt ram in an rak chuah lio, khatluk khan harsa tein an rak um cuahmah lio ah, khatluk khan hnahnawh an petu hna kha, atu cu va kal hna law, va do hna u, va that hna u, tiah Pathian hrimhrim nih a rak fial ve ko hna. I Biakam Hlun ah hin hmun tampi Israel miphun ral an dohnak kan hmuh i, amah Pathian hrimhrim nih ṭhawnnak zong a pek hna i, fimnak zong a pek hna i, a doh hrim zong a dohpi hna i, Biakam Hlun ah hin cun chim cawk lo, hei ti ko sulaw te, tampi kha kan hmuh. I raldohnak he taktak te cun mi zei paoh nih hin hriamnam in si loin, non-violent in doh kha kan duh dihmi si ko cu. A bianabia ah vawleicung tuanbia kan zohmi ah Mahatma Gandhi te hna India i an pa a simi Mahatma Gandhi te hna non-violent in an doh i an awngmi an ko. Cucun hika US zongah Martin Luther King te hna an doh dan zong non-violence a si, an awngmi an ko. I kha pawl kha zohchun tlak an si, an ṭha tuk. Sihmanhsehlaw atu kan ram sining hi kan Min Aung Hlaing le a ralkap pawl hi zoh hna usih law. Aung San Suu Kyi kha non-violent in doh, a rak doh hmasa bik ko cu. A doh i vawlei cungah mifim a si. Milungsau zong a si. Nobel Peace Prize tiang zong pekmi nu a si ve ko. Kha nu hmanh nih a tuah khawh lomi, non-violence in aa zuam lengmang ko, a tuah lomi kha zei ruangah dah a si ti ahcun, atu kan dohmi hna khi minung thluak a kengmi, minung lungput a kengmi an si lo. Minung lungput a kengmi nih cun non-violent in sandah hna an piah i, rawl hna ei duh lo, numah khin an zaang an fak le doh. An duhnak an zulh ko hna cu. Kannih tham cu kan thi zongah, kannih atu Min Aung Hlaing le a ralkap tham cu kan thi zongah poi ah an chiah ṭung lo. Kan thi deuh deuh hmanh ah aa lawm deuh deuh miphun pei an si cu, anmah tu nih pei kan thah cu, kan ka lehlam cu. Le anmah khi non-violent in kan doh hna lo ah, kan doh hna i kan doh khawh ṭung hna lo ah, nilan dang teh kan thei ṭung maw? Kan thei lo. Kha anu nih non-violence i hriamnam loin kan doh khawh ṭung hna lo ahcun hriamnam lawng tang ti kha zapi nih kan theih khawh tawk si. Atu ah hriamnam in doh ding a si lo ti a aumi pawl nih khin teh lam dang a kan hmuh piak ne maw? A kan hmuh piak lo. Hmu hna selaw kan zul ko hna lai. An kan hmuh piak fawn lo. Le kan theih khawh tawk cu hriamnam in doh lawng kha a tang tiah kan ruahmi a si caah kan dohmi kha a si. Mi cheukhat nih cun Biakam Thar, Biakam Hlun ahcun raldohnak zong hi tampi a um ko nain Biakam Thar tham ahcun raldohnak zong kan hmuh ṭung lo ti tiang zong in a chimmi an um. I a raldohnak ko ko kan zoh ahcun si, khati zong khan ruah khawh cu a si ve hnga. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah teh cuti si ah ral hriam tlaih in ral nan do lai lo timi teh kan hmu maw? Cun ralkap nan ṭuan lai lo timi teh kan hmu maw? Kha zong kha i hal cu i hal phu ngai a si ve. Zeicahtiah kan Biakam Thar zongah khin John the Baptist, tipil petu Johan kha bia an rak halmi a um cu. Cu an rak halmi ah khan zeidah um ti ahcun, hika hin Luka chung hi ka van rel dih lamlam u. Luka thawngṭha ngan 3, a hme 12 in 14 ka van rel lai le. Ngunkhuai khawltu pawl kha tipil in awkah an ra i, "Saya, kannih hi tah zeidah kan tuah awk a si?" tiah an hal. Ralkap zong kha an ra i, "Kannih tah zeidah kan tuah awk a si?" tiah an hal ve. Zei tuah awk cu a si ve lai, tiah an ti. Annih cu a thawh hna i ti, "Ahohmanh hramhram in tangka va cut hna hlah u, va tlerh khawn fawn hna hlah u. Nan lahkhah ah khan nan lung va tling ko u," tiah a ti hna. Kha, ralkap ṭuan hi sual si selaw, ralkap ṭuan hi a phung si ti lo, Biakam Hlun ah ti khi va si selaw, hi zawn ah hin nan hriamnam kha chia u law, ralkap ṭuan ti hlah u, tiah ruahnak a haltu kha cu a chim bak hna hnga, tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw, anih nih lehmi hna cu, "Ahohmanh hramhram in tangka va cut hna hlah u, va tlerh khawn fawn hna hlah u, nan lahkhah te tu ah khan nan lung va tling ko," ti tu khan a ti hna i, ralkap ṭuan kha a thlauh hna lo. Le ralkap an ṭuan cang hnu ahcun a fiang komi cu ralkap nih cun ral cu doh ding kha si ko. Sihmanhsehlaw, cuti kan ti tikah, a si lo ningpi in sualnak va tuah thluahmah kha kan chim duh mi si lo i, ralkap, atu ah kan ralkap hna nih ral an dohmi khi zeidah a si ti ahcun, minung tam tuk a thattu hna, minung tam tuk inn le lo in a chiatu hna, ti lo le rawl lo in a chiatu hna. The Council on Foreign Relations timi nih report an pekmi ah tampi kei ka van zoh kho lo ti. 2021 tu tiang ah hin, Kawlram ah hin minung 75,000 an thi cang tiah report an pek. Minung 75,000 mu. Hi chungah hin a thah bak i an thah hramhram mi hna, atu i ka van chimmi ah khan cun, bom puah ruang hna i aa pal sualmi hei ti bantuk maw, inn duah ruang i a va thi sualmi hei ti maw, zei dangdang ruang i raldohnak va thi hei ti bantuk kha an si. Sihmanhsehlaw, ti bak i dengteo bak i an thahmi hna hmanh hi minung 6,000 hrawng si cang ti si cu. Le kha bantuk a sual cuahmah komi kha doh dingah kei cu kan i tel khawhmi hi Pathian zong aa lawm ko lai tiah ka ruah. Pathian cu kha bantuk misual mi hna dirkamh kha tha a kan pemi Pathian tu kha a si lehlam ti hi kei nih cun kaa fian ning a si. Cucaah cun santlai lomi dirkamh mu. Santlai lomi dirkamh, a tuarmi, a ṭap, a hrammi leikam ah va ṭan. A sual cuahmahmi kha va doh i, i tuk ruang tein um khawhnak ding rian, mission kan ṭuanmi hi i phuhrun awk kei cu zeihmanh um lo tiah ka ruah. A cheu nih cun kan chawva hi hna i kan vaa telmi zong khi Pathian chaw a si caah, Pathian ta a si caah kan i tel awk si lo ti zongah khan a chimmi tampi an um. Cuti si ne ah kan chaw kan va lawng hi maw Pathian ta cu si? Kanmah hi teh Pathian ta kan si ve lo maw? Pathian nih a kan sermi kan si caah amah ta kan si. Cu lawng hmanh si loin a man in cawkmi kan si ruang zongah amah ta kan si rih, double in amah ta kan si. Cu i amah ta si cuahmahmi hna kan nau le kan fale, CDF pawl, CNA, CNF pawl le kan ram chungah dothlennak ah heh tiah ral a do cuahmahmi pawl, Pathian fa a simi pawl zong khi Pathian ta an si ko nain raldohnak ahcun an i tel le zia a thiang lo tiah kan ti ṭung lo. Chawva vial cu biakinn ah kan put i Pathian ta si caah raldohnak a kal ahcun a thiang lo kan ti si ahcun kan ralkap hna ral an doh zong khi Khrihfa an si ahcun a thiang lo tiah ti khawh ve si. Kha zong kha van ruah ngaingai kha hau tiah ka ruah le. Cucaah cun ral kan dohnak ah hin Khrihfa kan si ruangah kannih cu a ṭha bik in non-violent cun aa zuam pengmi cu kan si ko nain cu kan i zuamnak nih cun a deih ti lo i herh ning paoh in doh a hau cangmi minung lungput a nei ti lomi, saram lungput a neimi Min Aung Hlaing le ralkap hi cu hriamnam put in doh loin lamdang in dohnak um ko tiah an kan chimh khawh ahcun kaa lawm ngai hnga. Nain atu tiang cun a kan chim khomi um lo tiah ka ruah. Tampi kaa lawm.